Herrgott hot sein Volk gestroft gehat, awer hot em noch Hoffnung gebb dorch em Profet Isaias. Isaias hot Herrgott sein Aussoon abgebb un saat: Wer kennt do dran glaawe, an das, wo meer graad geheert han? Weil de Herr wollt han, dass seine Diener voorkääm als en kleen Plenzje, wo keime dut un so langsam wachst im trockne Bodem. Er hot gaar keen Scheenheit, wo unser Acht aangeruf hett. Die ganze Leit han em abgestoss un han em unner die Fies gehat. Awer er wollt die Strof mit em mache weche unsre Schlechtichkeit. Meer sin geheelt gebb weche de Strof, wo er mitgemacht hot. Jetzt sin meer gesund gebb weche die Wehe, wo er abkriet hot. Meer all ware wie Schef, wo sich verlor hatte. Jeder eene von uns is seine eichne Wech nohgang. Awer de Herr hot gemacht, dass de die Strof mitgemacht hot, wo meer verdient hatte. Er is gequeelt gebb, awer hot alles gepackt mit Erniedrichung un hot keen Wort gesaat. Is ruhich geblieb wie en Schof, wo gleich kaputt gemacht gebt. Is ingesperrt gebb, verdammt gebb un han em mitgenomm, fer dot se mache. Er is dot gemacht gebb weche die Sinde von unser Volk. Is begrab gebb newich Bandite, wenn er noch nie en Schlechtichkeet gemacht hot odder en Delikt gedun hot, noch net mol een eenzich Lie gesaat. De Herrgott saat: Ich wollt em queele, wollt em leide mache. Er hot sein Lewe aangebot als en Opfer, fer die Sinde weghole. Er macht, dass meine Plan richtich gebt. Meine Diener hot keen Sinde, awer will die Strof leide, wo viele Leit verdient han, un so gewe denne seine Sinde verzeiht. Desweche will ich dem en Ehreplatz gewe. De hot die Schuld kriet von de Sinde von viele Leit un hot gebet un verlangt, dass er verzeiht gebt.